Nên hãy đối chiếu như vậy. Ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi jêng nơm bu nau Brah Ndu ngơi. Luh bơh Brah Ndu nơm nsŭk nsôr. Lah mâu geh Kôranh Brah nsŭk nsôr. Jêh ri ăn nau Brah Ndu ngơi nây, he mâu gĭt đŏng, moh ndơ he gay ma rêh jêng. Lah păng ti đah nau rêh jêng phung he bunuyh, đah nau Kôranh Brah ŭch. Nây jêng i mrô ngoai. I ta lah he mâu geh nau Brah Ndu ngơi đŏng, jêng mâu he gĭt đŏng ndơ i tâm trong nau rêh, i nơm bu trong he hăn gay ma di lơn, i sŏng lơn, i ueh lơn. I lah kon trong kon nuyh he ơm săch. I trong kon nuyh he nơm ơm geh bơh u che đa ri va, jêng trong kuê. I Kôranh Brah mâu ăn ôh he hăn trong kuê. I păng ăn mrô ngoai nau Brah Ndu ngơi. Kôranh Brah săch tâm phung măt rmei mbơh nkoch nau Brah Ndu ngơi ma phung ƀon lan Israel tâm geh bar mpôl, ngoai phung kôranh nơm mbơh lor, bar phung kôranh ƀư brah, i thầy tế lễ. Phung kôranh ƀư brah, n'hanh ma phung kôranh nơm mbơh lor. Phung kôranh ƀư brah jêng hăn lor đah nau Kôranh Brah mbơh ma khân păng. Phung kôranh ƀư brah, phung kôranh mbơh lor khân păng hăn đah nau Kôranh Brah mbơh ma khân păng, jêh ma khân păng lŏ mbơh ma phung êng đŏng. Tức là Yuăn thì là cái tiên tri và thầy tế lễ. Tiên tri là người chờ những lệnh Đức Chúa Trời biểu họ sai khiến cho dân Israel sẽ làm gì. Và thầy tế lễ là người luôn đi trước và cầu xin những dân sự cho dân sự Israel. Phung kôranh ƀư brah jêng mbơh sơm ma Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah ăn tâm phung ƀon lan nây, geh nau đăp mpăn. Ma lah phung ƀon lan ma nau tih, tâm bu vay khân păng nhhơr ndơ ƀư brah, nây jêng kôranh ƀư brah, jêng ndơ jan brah ma Kôranh Brah. Jêng phung kôranh lah tih. Phung kôranh ƀư brah, kôranh ƀư brah. Geh phung kôranh mbơh lor, mbơh ma păng. Kôranh mbơh lor nây mbơh ma păng, tức là hăn. Bu chi jêng kôranh nơm tih, păng jêng kôranh nơm mbơh lor. Lah tih. Kri kit kra, lah tih tức là che ê lơ vơ ya. Tih, Kôranh Brah ngơi đah ong bu chi, may mbơh ma che ê lơ vơ aơ, nau rêh jêng ma kôranh, jêng lah che báo cho thầy tế lễ. Nây jêng i nau kan Kôranh Brah jao. Tâm mông nây dôl mông phung ƀon lan Israel khân păng rêh. Rnôk nây, mâu geh ndrôl sŭt nau tâm rnglăp mhe. Nau tâm rnglăp ơm dơm. Bu kuăl nau tâm rnglăp ơm, ndrôl sŭt nau tâm rnglăp nây, bu ôp ndrôl sŭt nây, jêng nơm bu. Yuăn lah Kinh Thánh hoặc là sách thánh thì nau ngơi brah, ndrôl sŭt brah. Tât geh ndrôl sŭt nau tâm rnglăp mhe, tâm rnglăp ơm, ma bu kuăl ndrôl sŭt nây jêng nau Brah Ndu ngơi. Tức là Yuăn thì Kinh Thánh tròn 66 sách chia làm hai. Jêh ri mông aơ he mĭn ndrel ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi dơm ăn ma kon bunuyh he, gay ma kon bunuyh he hăn ti sŏng ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Ndrôl sŭt Timôthê aơ jêng gâp ŭch ăn ma he, gay ma he gĭt Timôthê 2, kô 3 trong 16 17. Lĕ ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi jêng luh nơm nsŭk nsôr. Geh nau khlay ma nau ntĭm nti, nduyh lah, jăp nkra, nti bu tâm nau sŏng srăng. Nây yơh jêng he say. Tau tâm nơh. He răk jêh jêng. Nau Brah Ndu ngơi ma păng jêng ŭnh kađen ma jâng gâp. Lah mâu geh nau Brah Ndu ngơi jâng he hăn ti nơh. Gâp khân ê jêng lah gâp hăn ngo. Gâp ŏk kô hôk hăn ga. Nduh ndah. Đah phung geh ŭnh. Gâp ma tơl gâp mbơi lor ma gâp nti i môn phong chức mục sư. Mâu ri gâp mâu geh bunuyh sâm đaơ đaơ, gâp mbơh sơm. Mbơh sơm ma bu ma kơl gâp, gâp mbơh sơm. Jêng păng ri đŏng, gâp mâu mât săk ôh jêng. Jêng gâp ma chủ tịch association. Gâp đă păng kơl ma sŭt gâp meh. Gâp mbơh sơm ma păng ăp ngăn jêng du nar, ưt ma brah ngăn păng. Păng hăn rnăp, gâp hăn rnăp. Păng geh ŭnh, ŭnh kđen nê sŏng tro. Gâp mâu geh. Jêh ri păng lah, gâp lah: "Ơi kôranh, nây may sŏng tro ôh. May sŏng êng he gâp tro kơt nau kơt hăn. Nô gâp gĭt tro hăn." Ri păng geh ŭnh, ma gâp saơ i tro păng mâu kal nti gâp ôh, jêng păng mâu đơ đau gâp ôh, jêng mâu nê. Mà đó là giống như là đường cùng. Con phải biết được thì sẽ đi. Ma nau nê, he saơ tâm rĭm jêng, he tâm huêng, oh nô, lah mâu geh nau Brah Ndu ngơi, he kon neh, he aơ. Thì chắc ma hăn jêng ti ri ngăn nau Brah Ndu ngơi, jêng ŭnh kđen. Thì ăn ma jâng gâp sol ang tro he. Thì tro he ăp nar. Jêh ri he nti nau Brah Ndu ngơi nây, jêng khlay ăn ma he geh ma gĭt nau he nti. Nau he nti aơ, tĭng nâm nau Kôranh Brah yô̆, tĭng nâm nau Kôranh Brah kuăl. Geh ƀaƀă đŏng, oh nô he, ŭch ngăn, đây là geh ri gŭ ta Việt Nam ri, khân păng geh hơi đŏng, tu hơi, dân tộc Dao. Păng lah là gâp, các thầy cô sau gâp mâu sui mai, gâp ƀaƀă đang học trường thần học, Kinh Thánh ở Sài Gòn, 5 năm. Nhưng mà Chúa mâu păng tây ri, păng mâu geh nau, hay là păng, dân thì là đạo đức, nếp sống trong thì giờ học Kinh Thánh. Thì 5 năm học xong, tốt nghiệp trường Kinh Thánh, thần học Sài Gòn. Cuối cùng, bu mâu dŏng păng. Lý do tại vì nau ri jêng păng ri mâu tâm di bai nau Kôranh Brah nê. Ngoài nau ri jêng păng, păng manh prăk oh nô tâm mpôl trường học nê, mâu tâm. Jêng i credit păng. Ba ri đŏng manh prăk oh nô ƀon, ha, ƀon ri mâu tâm đŏng jêng nơm bu nau ri jêng păng, blơ oh nô ăp ngăn. Ŭch păng ăn. Nhưng mà vì đạo đức họ không giữ, cho nên dù là 5 năm trường thần học, cuối cùng Chúa không bao giờ kêu gọi. Lah tâm bri mi ăn lắm, ri. Jêh ri mâu geh trôi là ăn ai tê. Too small that is, but tâm bri Việt Nam bu koh lai mâu Myanmar bu hay nau năk bu kuăl. Mâu ƀư hŏm mâu jêng. Jêh ri păng tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi 5 năm jêng bu saơ nau khlay Kôranh Brah, jêh lah nau he bu nơm lah, lah may ngơi ueh, jêh lah ir bu ngơi mâu jrê, cuối cùng thì khân păng bu mâu dŏng jêng, ŭch ôp kan Kôranh Brah. Păng dân tộc Dao, thì bu nơm, bu tâm Brah nơm, thì bu ri kơt nê. Đây, i bôk nau he ŭch ngăn jêng nê, nti nau rêh Kôranh Brah Yêsu, học cuộc đời Chúa Cứu Thế. Nau jêr. Ma nau jêr ri. Jêr ngăn, đâu có dễ, thời gian học đâu có phải là 1 ngày, 2 ngày. Hên kơ lai ăp năm thì mình nghĩ. Việt Nam. Ngăn là hăn tay, hên tay, hên là nau prao sau bu lươn kroi. Tui he djôt he tơ lŏng tơ lŏng. Bri pe tơ kênh tơ quy nơ bơ dua ma, ma tơ kênh tơ quy che păng dua he, dăp ma me. Thì anh thầy dua ma thiêng, thì ông cha nô ma nơ he ga long ma me. Hơi, i nơ vay he tŭ tay đăp ôn. Djôt he, djôt prăk, nô, na, ne, i gon ba sa drêu. Nau nti he srăng, he na nti nau rêh Kôranh Yêsu Krist tâm i lớp he na nơ tâm Việt Nam. Nây jêng nơm bu ăn he saơ lơ tay. Mâu jêng nau, lah he mâu srôh. Mâm nau he lah mâu nau, bu tâm bri bu ăn. Kuăl dŏng ma oh, kuăl ma kon, kuăl ma lăng ma kan. Sĭt ta yŏng ma hôm dơi. Uĭn bài học bai hăch ri. Gĭt ma a gŭk dơm, gĭt yŏng ma học jêng nau, ri nau, ri jêt tâm neh. Ri nau jêr. Ri học ma nau học dŏng. Ăn ma dŭk kơ lai neh pư đă hăn học. Hăn học lah rai, kon lai, hăch lơ lơ. Hăn hŏ bri may. Hăn. Lah bri moh săk ta, hăn năk sa, bri nhă, geh. Lo nhă moh săk ta bri hă. Ta trei na, ta ôi ta moh hŏ bri moh ta bri geh. Geh chuêl, ngă moh ăn ta hŏ bri moh. Jêh ôp kôch ôp yơ, ri moh ôp ta bri geh lơi, bri na. Ri moh jêng gĭt he, ri moh ŭch moh săk geh. Mâu gĭt ôh, moh nau hŏ ta trâu, yŭn moh nau hŏ ta, moh kan, chua prăk kô brel, lơ, đăp pơ, ta ri mâu gĭt ôh. Jêng ma geh lôch moh săk geh, jêng nau he lah. Ri he saơ na, sako ding he nti nau bê hŭn, nau rih Kôranh Brah Yêsu Krist, gay ma gĭt rvăng nau rŏng, ma nau tâm rpah rŏng. Nau Yuăn gay lah, ta ri nau he: để hiểu biết về tình yêu, sự cứu chuộc của Ngài. Ndô sŭt Yôhan nkô̆ 3 trong 16. He mâu, he mra kô̆ si, ndô sŭt nây, Kôranh Brah rŏng nây ma he. Jêh ri he gĭt Yêsu Krist jêng nơm, jêh ri he nti nau rih Kôranh Yêsu Krist, mâu nau rih jêng păng ta nây. Lah quyển 1, quyển 2 ma he saơ ta ntŭk nây aƀaơ ŭch ma he nti nkah nau Brah Ndu ngơi dơm. Nây jêng gâp ngơi, he gĭt. Gay ma he gĭt rvăng nau Kôranh Brah rŏng ma he. Mâu păng jêng tâm nau rih jêng, Kôranh Brah Yêsu Krist tơlah geh măt ta neh ntu aơ 33 năm. Trong thời gian 33 năm là bao nhiêu năm chức vụ. Trong 3 năm chức vụ đó thì điều gì xảy ra? Thì có dễ hay là khó, he saơ tâm ntŭk nti nây. Gâp ngă đŏng, sako ding nti nau rih Kôranh Yêsu Krist gay ma ndâk njêng nau chroh, jêh ri nau rih mhe tâm Kôranh Brah. Để xây dựng đức tin và đời sống mới trong Chúa. Nây jêng he gay ma gĭt, he lah ndâk njêng nau chroh he nơm. Jêh ri ma he lah Kôranh Brah kuăl kơ gâp lah ndơ gĭt kan, ur gĭt kan ndơ, jrô nar pơh, mâu lah tùy theo Chúa sử dụng anh em, hoặc trường Chủ nhật hoặc là một cái nhóm nhỏ trong ban ngành chúng ta. Jêh ri tâm i đơn he nchih nây jêng nơm vô chương trình giáo dục thần học mở rộng dành cho người hầu Chúa. Dành cho người hầu Chúa. Jêh ri ăn he gĭt phung pah kan ma Kôranh Brah, ma păng jêng mra nti. Phung khân he, he bĭt bĭt ndeh. Ma gâp khân he bĭt bĭt tâm bri Mi aơ. Mâm khân ri dư dư gŭ gŭ ta nây mâu lah khân ri hăn tay băt. Đŏk sai băt, rồi jêh ri ma hăn a TV tay. TV, điện thoại, i chơi mâu nây, ƀă tay, ƀă kông, ƀă trâu mai ri. Lah he ră, kŏ kŭp kŏ lăp nơm mâm ƀư. You not yet, you come back, come back 2 week. Lah he ră clear lah ngôch. Lah pă lah mah ndơ bê na prai sa bơh ta bơh drôn. B lah B, C lah C. Lah he ma jơ lah i lah mô sam pring măt. Mô hŏ jêng kŏ nau. Nê jêng ndơ i bĭt ndeh. Nơm măt kan Kôranh Brah. Lah mô geh Kôranh Brah nti, Kôranh Brah kơl, Kôranh Brah têk ndring, mô geh nti nau păng. He kan nŏng Kôranh Brah, kan lêng, kan lang, dah aƀaơ he nơm ŭch, dah he nơm nơr, nơr lah bu jui bu rai, nơr ta nŏk. Yơh nau Brah Ndu hŏ sĭn tâm nây. Kơp pre mŭt di. Kơp pre mŭt di. Kơp oh nâu ti i lah ri mŭt di bơ. Kơ mŭt. Ri jêng nau he lah. He nti ma he saơ. He nti ma he rvăng. He nti ma he vât. Gâp ƀă ma bơ he saơ ndô sŭt Galati nkô̆ 2 trong 20. Bân bô ta he saơ Pôl nau ri jêng păng. Tŭl mâu păng hôm rih tâng nglay săk. Păng rih đŏng. Yua tơlah păng rih, geh Kôranh Brah, Brah Krist rih tâm păng. Păng mâu hôm rih tâng nglay săk ôh. Khă tơlah păng rih tâm nglay săk, jêng păng rih tâm nau chroh.